መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም ሙተቅብለትና፣ ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደም ቱ። ዲብሊ ዲብ አክባር ምስልኩም ለጸንሕ አሚን ሀይሌ። ከሰልፍ ኩሉ አርእስ አክባር። ዮም ዲብ መርከዝ ክልኩል ወፍሑስ 12 መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ወጠንያይ ዐስከርያይ ማርሺን ባንድ 52 ደረሰ ዮም 23 ዲሰምበር አድሐረ። መጎጎ አድሐነት እብለ ፋይሐ እት መንፈዓት እግል ልውዓል ልትከደም ዲቡ ህለ። አምሪካ ወዩክሬን ማሌ 22 ዲሰምበር ተድሪብ ሕበር ወደየ። ዲብ በሐር ማዳጋሽካር እብለ ጀራ ብቆት ተሪቅ መርከብ 83 ነፈር ሞተው። ዲብ ናይጄርያ እብለ ጀራ ሐርብ ቀባይል 45 ነፈር ትቀተለው። ምን አርእስ አክባር እት ተፋሲል አክባር። ሰልፍ ክሉ ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዲብ ዮም በህለት ዮም ዲብ መራክዝ ክልኩል ወፍሑስ አቅሊም ምግብ፣ ግብለት፣ ቅብለት በሐር ቀያሕ ወግብለት በሐር ቀያሕ እብለ ገብአ ናይ ላቦራቶሪ ፍሑስ 12 መዋጥን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው እኩድ ሀለ። ህቶም ህዬ ሰማን ምን አቅሊም ምግብ በህለት ዎሮት ምን መርከዝ ክልኩል፣ ሰቡዕ ህዬ ምን መርከዝ ፍሑስ ገብኦ እት ህለው፣ ዕንዋኖም ክልኦት ምን ገጀረት፣ ዎር ዎሮት ህዬ ምን ደንበ ሰምበል፣ ገረሚ፣ ገዘ ብርሃኑ፣ ዐድቀ ወባረንቶ። ክልኦት ምን መራክዝ ፍሑስ መንደፈረ ወማይድመ አቅሊም ግብለት፣ ዎሮት ምን መርከዝ ፍሑስ ግንዳዕ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ። ክምሰልሁመ ዎሮት ምን መርከዝ ፍሑስ ዐሰብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ቶም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኮሮና ቫይረስ እንደ ጸንሐ ዲቦም፣ ዲብ እስብዳልያት መራዐየት ሕክምነት ገብእ እሎም ለጸንሐት ስስ ምን አቅሊም ምግብ ወዐስር ህዬ ምን አቅሊም ግብለት እብ ዓመት 16 መዋጥን እንደ ሐየው ልትሳርሐው እት ህለው፣ ወድ 85 ሰነት ወወለት 75 ሰነት ምን አቅሊም ምግብ እብ ሞት ፍንቱያም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ዓመት ዐደድለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን፣ እስክ እለ ዮመቴ 7829 ባጽሕ ህለ። 7609 ምን እሎም እንደ ሐየው ለሳርሐው፣ 72 እብ ሞት ለትፈንተው፣ 148 ህዬ ልሰዕ መራዐየት ሕክምነት ገብእ እሎም ለህሌት ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 23 ዲሰምበር ሰነት 2021። ወጠንያይ ዐስከርያይ ማርሺን ባንድ እብ ፍዕል ወነዘር ድራሰት ሞሲቀት ዝያድ ክልኤ ሰነት ለደርሰው 17 አንሳት ለልትረከበ እቶም፣ 52 ደረሰ ዮም 23 ዲሰምበር አድሐረ። ለእብ መቅደረት ከርስ ለትሄባ ድራሳት፣ ተቅዊም ወጽብጠት አላት ሞሲቀት፣ አተንፈሶት ወአፍገሮት ሶት፣ መትለማማድ ምስል ለልትሓበር አስዋት፣ መትለማማድ ዝብጠት ቅራአት ኖቶታት፣ ክምሰልሁመ ቅራአት ወመተልሂ ክቱባት ሞሲቀት፣ አናሺድ ወሓልየት ለከምክም ክምሰልቱ ዲብለ ዐደት መድሐራት ሸርሐ። ቃእድ ወጠንያይ ዐስከርያይ ማርሺን ባንድ ሌተና ኮሎኔል የማነ አባይ እትለ አስመዐያ ከሊመት፣ ለተእሂል ክፋል ናይላ መቅደረት ምህነት ሸባብ እብ መጃል መጃል እግል ጠውሮት እብ ደረጀት ወጠን ገብእ ለህለ ፊራሮ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ ደራሰ ለአርኡ እህትማም ሐመደ። ሕዲነ ለናስብ አካን መትለማማድ ወኢሀለዮት ካፍእ አላት ሞሲቀት ምን እግል ዳመ ጋብሀት ናይላ ድራሳት ክምሰል ዐለ ለሐበረ ሌተና ኮሎኔል የማነ አባይ፣ እለ መጽእ ለልትነዘም ተእሂላት ተጅሪበት ለልትረከብ ምኑ መርሐለት ክምሰልቱ ሸርሐ። ቃእድ መርከዝ ተእሂል ቅዋት ድፋዕ ኤረትርየ ብርጋዴር ጀነራል አብርሃም ዐንዶም እብ ጀህቱ፣ አርወሐትካ ቅድረት ምንላ ትብል ሰባተት እንደ ትበገሰው፣ ለተእሂል ለነዘመው ወለአትጋየሰው ጀሃት ሐቆለ ሐመደ፣ ለደረሰ እብ ትሉሉይ መትለማማድ መቅደረቶም ወደረጀቶም እግል ለዐቡ ትፋነ። ኤሬና ለሀድገት ምስሎም መድሐረት እብ ጅህድ ወአትናያት ሙደርሲኖም ወናይ ኖሶም መትአያስ ወመብዳ ለገብእ ካፊ ወባቅዕ አምር ሞሲቀት ራክባም ክምሰል ህለው ሐቆለ ሐበረ፣ መቅደረት እብ ትሉሉይ ጅህድ ወተጃርብ ክምሰል መጽእ ወልትጠወር እግል ልሄ ዱሉያም ክምሰልቶም አከደው። ወጠንያይ ዐስከርያይ ማርሺን ባንድ እትሊ ወቅት እሊ፣ ተእሂል ክታበት ሞሲቀት፣ አርትዖት ሞሲቀት ወአስንዮት አላት ሞሲቀት ለህይብ ክምሰል ህለ ለረከብነ ሐብሬ ትወዴሕ። መጎጎ አድሐነት እብለ ፈይሓም እት መንፈዓት እግል ልውዓል ልትከደም ዲቡ ክም ህለ፣ ዲብ ውዛረት ጣቀት ወመዓድን ሙዲር ዓም ፈርዕ ጣቀት አሰይድ ተስፋይ ዘካርያስ አትፋቀደ። ምስል ኤሪና እተ ወደያ መቃበለት፣ አሰይድ ተስፋይ ዲብ ምሂዝ አታፊ ፍሑስ ብዙሕ ክምሰል ገብአ ሐቆለ ሐበረ፣ መጎጎ አድሐነት ምስል ሓለት መንበረት ሙጅተማዕና እብ አትማሳነዮት ፍገሪት ሰኒ ሰበት ቡ፣ እስክ ለሐድ 80 እልፍ ባጽሕ ለህለ ዐደድ መትመዳድ እግል አርሐቦት እብ ለትወቀለ እግል ልሸቀ ዲቡ ምህም ክምሰልቱ ሸርሐ። እሊ ስጁል ለህለ ፍገሪት ፈድል ዶር ወአበርካት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ ወብዕዳም ሙሽተርከት ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ ተስፋይ፣ እስክ ሰነት 2025 ለበዝሐ ክፋል ሙጅተማዕና መትናፈዐ እግል ልግባእ ስታት ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ሙጅተማዕ ለልትናፈዕ እበን ምን 3 እስክ 4 ኪሎዋት ሰዓት እስትህላክ ለወድየ መጎጎ ከህረበት እግል አትሓያስ ለገብእ ጅህድመ ለለአትናይት ፍገሪት ርክብት ምኑ ክምሰል ህሌት ሐቆለ ሸርሐ፣ እብ ጣቀት ጸሓይ ለትሸቄመ ዱሊት ክምሰል ህሌት ወእት መደት ሐጫር ዲብ መትናፈዐ እግል ትብጸሕ ክምሰልቱ አሰይድ ተስፋይ እብ ተውሳክ ሸርሐ። ዲብ ተውዜዕ እግል ቤት ክዳማት ለለህይብ ጋዝ እበ ከስስ ህዬ አሰይድ ተስፋይ፣ ዲብ ኩል እዲነ ዲብ ወዘዖት ጋዝ ለከድማ ዝያድ ሰዓ መአሰሳት ክምሰል ህለያ መታብዐት ውቁል ወመራቀበት ክምሰል ገብእ እተን ሐቆለ ሐበረ፣ ዲብ ሽቅለን ነቃስ ለለርእያ ምን ሐዘሮት አስክ ናይ መንዕ ምስዳር ክምሰል ትነሰእ ዲበን ሐበረ። ዲብ እዳረት ደዋሒ ገብገብ ወዋሳነ ርዝቅ ዕጨይ እብ ዓመት ዕጨይ አስል ህዬ እብ ፍንቱይ ምን ሰሪት እግል ዳፍዖት ጅህድ ትሩድ ገብእ ክም ሀለ መክተብ በዐል መዝ ዕጨይ ወሐይዋን ከደን ዲብ ምዴርየት ፎሮ ሐበረ። ናይብ መስኡል ለመክተብ አሰይድ አብራር ሳልሕ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብለ ድዋራት ነረድ ወተጸሮቦ ክስራ ለልትረከብ ዲቡ ዕጨይ አስል ክምሰል ሀለ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብ ሕፍዘቱ ምስዳራት ትሩድ ልትነሰእ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። ዲብለ ድዋራት ፈሐም ልግበእ ወዕጨይ እንደ ባተከ ዲብ ዐደጋታት ክርየት ክምሰል ዐዳት ክምሰል ኢሀለ ለሐበረ አሰይድ አብራር፣ ሕልፍ ሕልፍ እንደ ቤለው ምን ብዕድ ድዋራት ለመጸው ለልአሰረትሮ ሰበት ኢልትሐገሎ፣ እዳረትለ ደዋይሕ ለተትሐዘ መታብዐት ትወዴ ዋጅብ ምስዳር ልትነሰእ ዲቦም ክም ሀለ ሸርሐ። አሰይድ አብራር እንደ እትለ ብቆት ሰሪት ለህንጠጡል ዲቡ ለህላ ዕጨይ አስል እግል በደሎት፣ ለእብ ሸዐብ እብ ትሉሊ ቀርብ ለህላ ጠለብ አሸትል እግል አታማም ልትከደም ክም ሀለ ወደሐ። ሙዲር እዳራት ደዋይሕ ገብገብ ወሳነ አሰይድ ዐመር ስሌማን እብ ጀህቱ፣ ዲብሊ ድዋር ለልትረከብ ቃትራ ከርስ ዲብ ሙጅተማዕ ለህላ ዐዳት ሕፍዘት ርዝቅ ዕጨይ እንደ ትወሰከ ዲቡ ለልትሐመድ አበርካት ወደ ክምሰል ሀለ እንደ ሸርሐ፣ ሐለት ዕጨይ አስል ደሐን ክምሰል ህሌት ወደሐ። አሰይድ ዐመር እንደ እትለ ዌረት ዕጨይ ለልአተላሉ መሻክል ዲብ ልትኬለም መጽእ ሰበት ሀለ፣ ለትከሰሰ ጀህት እግለ እምበል መደረት መንፈዐት ለአለቦም ብቆት ለልአሰቦ ዕጨይ ዲብ አብደዮት እግል ልሳዕድ ምስሎም ትላከ። እት ምዴርየት ገልዐሎ እዳረት ደዋይሕ ቡየ፣ ሰነት ድራሳ ሰነት 2021 ወ22፣ መሻረከት ደረሳ እብ ዓመት ናይ አንሳት ህዬ ፍንቱይ፣ ምስለ ሐልፈ ሰኖታት ናይ 33 ምእታይት ዐቦት ሰጀለ። ሙዲር መድረሰት ቡያ መምህር አድም መሐመድ ዑመር እግል ኤሪና እት ለሀበየ ሐብሬ፣ መሻረከት አንሳት ዲብ መአንብተይት 50 ምእታይት፣ ዲብ ምግባይት ደረጀት ህዬ 29 ምእታይት ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረ። ምስለ ሐልፈ ሰነት ዲብ ልትርኤ እት ህለ፣ እብ 8.5 ምእታይት ክምሰል ወቀለ አፍሀመ። እትለ ሰነት እለ ሐዳይስ ሙደርሲን ሰበት ትዋዘዐው ለዐለ ነዋቅስ ክም ተመ ሐቆለ ሐበረ ህዬ፣ ብዝሐ ሙደርሲን እብ መጃወብ ለሐልፈያ ሰኖታት ልትርኤ ዲብ ህለ፣ እብ 35 ምእታይት ክምሰል ዐበ መምህር አድም ወደሐ። እስክ እለ ርክብት ለህሌት ፍገሪት ዲብ ጥውር ፈዛዐት ወፍሃም ሙጅተማዕ ለለርኤ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብ ሽቅል ደሪስ ወአድረሶት አበርካት ውቁል ወዴ ክም ህለ አፍሀመ። መምህር አደም መሐመድ ዐመር ዲብ ደንጎባ መሻረከት ደረሰ ዲብ ኩሉ ደረጃት እት ወስክ መጽእ ሰበት ሀለ፣ ናይ ምግባይት ደረጀት ተዕሊሞም ለአትመመው ደረሳ ናይ ካልኣይት ደረጀት ተዕሊሞም ለልአተላሉ እቡ መጃል እግል ልትከለቅ ሊካ ቀደመ። እት ምዴርየት ዔላበርዕድ እዳረት ደዋይሕ ሐድሽ ዐዲ ለሀላ ክልኦት ከዛን እብ ለብዕ ሰበት መልአ፣ ወራታቶም ዕጡል ክምሰል ሀላ መዓመረት ጀራዲን ሸርሐው። ሕዲና ማይ ዲብ ፈርያቶም መሻክል ክምሰል አምጽአ ለሐበረው ለሀይበት ረአይ፣ ለመሕገዝ እግል አርህዮት ምኖም ለልትጠለብ እግል ሊደው ዱልያም ክምሰልቶም እንደ አከደው፣ ሰዳየት ማሺነሪ ክምሰል አትሐዝዮም ረአዮም ሀበው። እትሊ ወክድ እሊ፣ ሐድ 2 ኪሎ ሜትር ዐንድር ማይ እንደ ትመደደ፣ ዲብ ሐምለ ሌጠ ሕዱዳም ክም ህለው ሐቆለ ሸርሐው፣ ለቦም መሕገዝ ዔማት ማይ ሐል ዶል ረክብ፣ ክምሰልሁመ ሰዳየት አላት ወምክር ምህነት ሐቆ ገብአ እግሎም፣ ሰነት እብ ግዲዳ ፈዋክህ ወአካል እግል ለአብቅሎ ክምሰል ቀድሮ ወደሐው። ዲብ ዐማር ጀራዲን ለሸቁ ዝያድ 100 ሐረስቶት ክምሰል ህለው ለሐበረ ሙዲርላ እዳረት ደዋይሕ አሰይድ መድሃኔ ገሬሱስ እብ ጀህቱ፣ ለህለ መሕገዝ ማይ ሐል እግል ልርከብ ዝያድ ሰር ሚልዮን መክዐብ መትር ለጸብጥ ከዛን እግል ልሸቄ ሕፍዝ ጋብእ ምንመ ዐለ፣ እስክ እለ ሰበት ኢትሸቃ ለሐል ክምሰል ተአከረ ሸርሐ። እዳረት ደዋይሕ ሐድሽ ዐዲ ዲብ ሐምስ ደገጊት ለትከምከመው ዝያድ 2800 ስካን በ። መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ እርትርየ እቅሊም ጋሽ ባርከ፣ እግል ወካይል ወእዳረት ደዋይሕ ፈርዕ ካልኣይት ደረጀት መዳርስ ዲብ አርበዕ ምዴርያት በህለት፣ ገሉጅ፣ ሰነይ፣ ፎርቶሳዋ ወሃይኮታ ተእሂል ነዘመ። ለዲብ ሰነይ ለትሀየባ ተእሂል፣ ዲብ ተናዚም መሕበር ወራታቱ ነዘሞት ወወቅት ወአርዛቃት ክምሰልሁመ በራምጅ ሸትል ሽቅል ለረከዘ ክምሰል ዐለ፣ መስኡል ፈርዕ ስያሰት ወተንዚም መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ እርትርየ እቅሊም ጋሽ ባርከ አሰይድ ማሪቆስ ግርማጽዮን ሸርሐ። ሙዲር ምዴርየት ሰነይ አሰይድ ስዩም ገሬሱስ፣ ለእግል አርበዕ ምዴርያት ለከምከመ ተእሂል ለናስብ መጃል መትባዳል ተጃርብ ወአፍካር ክምሰልሁመ ለመሳዋ ደረጃት ፈዛዐት እግል ኸልቀት ለሰደ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረ፣ እትለ መጃል እሊ መዓውነት ክሎም ጀሃት እግል ለዐበት ፋነ። ለተእሂል ለነስአው እብ ጀህቶም፣ ለነስአው ተእሂል እግለ ዐለ እሎም ሕዱድ እምር ወመቅደረት ለለዓቢ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረው፣ ዲባ መጽእ እብ ደረጀት ደረጀት ለልትወቀል እለ መስል ተእሂላት እግል ልትነዘም እሎም ትፋነው። ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ እስክ እለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ እዘ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። ምን አክባር ካርጅ፣ አምሪከ ወዩክሬን። እት ፍንጌ ሩስያ ወድወል ምውዳቅ ጸሓይ ክልቅት ለህሌት ኢመፋህመት ዲብ ትትኬለም መጽእ ዲብ ህሌት ዲቡ ወቅት፣ አምሪከ ወዩክሬን ማለ 22 ዲሰምበር ተድሪብ ሕበር ወደያ። ለዲብ ምፍጋር ጸሓይ ዩክሬን ለገብአ ተድሪብ ሕበር እግል ሩስያ ሓለፎት ርሳለት ለአመመ ክምሰልቱ መሐልሊን ዐስከርየት ሸርሖም። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እግለ ሓለት ሰኒ አሳት ለአቅርሐ ዲቡ ክም ህለያ ለትሸኬ ሩስያ፣ ለሐዲስ ተድሪብ ዐስከርየት እበ ከስስ እስክ እለ ሸሬሕ ሃይበት ይህሌትኒ። ምናተ፣ ረድ ፍዕል እግል ተሀብ ዲቡ ክምሰል ቀድር ናይ ቅሩብ መተቅብለት ልገየሞ። ዩክሬን ድድ ሩስያ ምስዳራት ነስአት ምን ገብእ፣ ሩስያ እት ቀበት 24 ሰዓት ዴሽ ገዚፍ እንደ አትፈረረት ረድ ፍዕል ትሩድ ክምሰል ተህይብ ዲቡ ዲብ ተሐዝር ጻንሐት ህሌት። ዩክሬን ምስል ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እንደ አሽተረከት ትወድዩ ለህሌት ናይ ሰበብ ሐዚ ወራታት ዐስከርየት ዲብ ኢመስኩበት እግል ካርየ ክምሰል ቀድር ሰብ መዝ መቅደረት ዐስከርየት ሸርሖም። እት ሰነት 2014 እት ፍንጌ ሩስያ ወዩክሬን ለትከለቀት ኢመፋህመት፣ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ዓመት አምሪከ እብ ፍንቱይ መትአታታይ እግል ቲዴ ክምሰል አስተብዴት ለትኬለመት ገበይ ክምሰል ጸብጠ ህዬ ልትሐበር። እትሊ ሰለስ አምዒላት ዲብ በሐር ማዳጋስካር እብለ ገብአ ብቆት ተሪቅ ናይ ሽሕነት መርከብ ምን ልውሕዶ 83 ነፈር ክምሰል ሞተው ምነ ባካት ለትነሸራ ከበር አፍሀማ። አስክ እለ እብለ ገብአ አሽቃል መንገፎ 50 ነፈር እብ አርወሐቶም ክምሰል ፈግረው ሰብ መዝ ናይላ ጀዚረት ሕቡራም ህለው። ሰበብለ ብቆት ምን ቅያስ ወለዐል ሽሕነት ክምሰልሁመ ጠቢዐታይ ሓለት ጀው ክምሰልቱ ለሰብ መዝ እብ ተውሳክ ሸርሖ ዐለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብለ ሽቅል መንገፎ ፍርርት ለዐለት ሄሊኮፕተር እንደ ወድቀት ክምሰል ደውሸሸት ወሳይል እዕላም ሸርሐየ። ናይ አክር ከበር ናይጄርያ። ዲብ እንክር ምግብ ናይጄርያ፣ እት ፍንጌ ሐረስቶት ወሰብ ንዋይ እብለ ጀራ ሐርብ ቀባይል፣ አርወሐት 45 ነፈር ክምሰል በዴት ሸርሐ። እብ ሰበብላ ምን ሰልፍ ናይ እለ ሳምን ጎና ለጀራ ወእግል መደት ሰለስ አምዕል ለአተላለ ሐርብ፣ ዐስሮታት ክምሰል ጃርሐው እሙር ህለ። ሕኩመት ናይጄርያ ለበአስ እግል አትሃድኦት አላፍ አንፋር ዴሽ ዲብለ ድዋራት እት ፍርት ክምሰል ህሌት ሐበረት። ዲብ ናይጄርያ ኢመፋህመት ቀባይል ለአሳሱ ሐርብ ዲብ ጀሬ እሊ ናይ ሰልፍ ክምሰል ኢኮን፣ እብ ሰበብ እሊ ህዬ እት አዳም ወእምን ከሳር ክምሰል ጀሬ ተቃሪር ለሐብር። ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እትማም ህሌነ። ቀዳሚሁ ላኪን፣ አርእስ ለአክባር እብ ድግማን እግል ንድገም እግልኩም ቱ። ዮም ዲብ መራክዝ ክልኩል ወፍሑስ 12 መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ወጠንያይ ዐስከርያይ ማርሺን ባንድ፣ 52 ደረሰ ዮም 23 ዲሰምበር አድሐረ። መጎጎ አድሐነት እብለ ፋይሓት መንፈዓት እግል ትውዓል ልትከደም ዲቡ ህለ። አምሪከ ወዩክሬን ማለ 22 ዲሰምበር ተድሪብ ሕበር ወደየ። ዲብ በሐር ማዳጋስካር እብለ ጀረ ብቆት ተሪቅ መርከብ 83 ነፈር ሞተው። ዲብ ናይጄርያ እብለ ጀረ ሐርብ ቀባይል 45 ነፈር ትቀተለው። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እትማም ህሌነ።